और हमार बढ़िया सेटिंग यहाँ हुआ। बस जाबे तोहार सिर्फ इंटरव्यू होए और तुरंत तोहार नौकरी लाग जाई। खसका हियाँ से, ना तो सब ले नहीं है कागज वगज, हो जाबे ठोरू। का हो मंगरू लाल, का करत हा आजकल? अरे, का करब भैया, बस ऐसे खात पियत पड़ा ही, कोनो काम धंधा है नहीं, रोजगार तो मिला नहीं बाटे अबे, परेशान ही, नौकरी हेरत ही, कोनो होय त बतावा। नौकरी? नौकरी तो हमरे मुट्ठी में चलत है। ऐसा है, तू हियाँ से चला जाला कानपुर में, कानपुर में जिन्हें हमारी कंपनी चलावत हन, तो उनके लिए हमारी पूरी सेटिंग है। जरा तुका सिर्फ 25,000 दे पड़े, तोहार इंटरव्यू में सीधा सिलेक्शन हो, इंटरव्यू देव्या, फटाक से यारी इंटरव्यू देव्या, वारी तोहार नौकरी फिक्स होई, 18,000 महीना पउबा महीना के। अच्छा, अच्छा भैया, तो कब जाई हम? बताई दे हमका, कब जाई? कब जाए कहा का? अरे तू बहिने चला जा, बस। देखा भाई, हम फोन मिलावत ही, बतावत ही। हेलो, हाँ, अरे मुझसे बात कराओ, मैनेजर से बात कराओ, मैनेजर से। हाँ, एक लड़का है, वो जाना चाहता है। हाँ, सब बात हो गई, सब बता दिया मैंने। ठीक, ठीक, हाँ, इसको मैं भेज रहा हूँ, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है? देखा, बात होई गया हमारे, और हमारा बढ़िया सेटिंग गया हुआ। बस जाबे तोहार सिर्फ इंटरव्यू होए, और तुरंत तोहार नौकरी लाग जाई। चार सीट खाली है, तो हम तो रोके रहे, हमारे लगे फोन आवा रहा, हमसे पूछत रहे, गाँव के होए बेरोजगार तो बता दे हमका। तुमका दिखाई गया, सीधा साधा लागत है। चला जा, 25,000 दे, नौकरी पाई जाबे, जिंदगी मौज करबे, ठीक है? और घर बार बढ़िया तोहार अच्छा चले, अब 18,000 रुपया महीना, कौन दिक्कत है? अच्छा तो ठीक है भैया, नंबर वंबर हमका भेज द्या व्हाट्सएप पे, अब हम आजे ट्रेन पकड़ के जा रही राती में आज। अच्छा तो चला ठीक है, फिर हम चलत ही, जैसे होई बताया हमका। हाँ, हाँ, ठीक है। हम अंदर आ सके साहब? अरे, अंदरवा आई गया तो का पूछत हा? आवा बैठा। अच्छा, अच्छा, बैठत ही। अच्छा, तो एकदम से रेडी होई के आवा हा ना? हमारा कहे का मतलब है कि तुका बताए रहा हूँ ये सब सेटिंग सारी। अब रेडी तो होई के नहीं आवे, हम एकदम से रेडी ही, लेकिन हम अपने तरफ से एकदम रेडी ही। जौन सवाल पूछबे सबके जवाब देब हम। अरे हमारे कहे का मतलब है, रेडी के मतलब जौन उ गड्डिया, गड्डिया लेके आवा कि नहीं? हाँ, हाँ, ओका तो हम भुलाई गए भाई, लेकिन ऐसा है कि आप पहले इंटरव्यू ले ले हमारे, ओकरे बाद जब हम पास हो जाए तो हम दे देब लाई के। अच्छा तो आपन नाम बतावा पहले तू। हमार नाम है मंगरू लाल। अच्छा तो मंगरू लाल, तू कै तक पढ़ाई करे हा? साहब, झूठ न बोलबै, ज्यादा नहीं पढ़ाई, बस ये चौथी फेल ही। बहुत ज्यादा ईमानदारी बता दे हा। चौथी फेल भला के बतावत है? बता दे क रहा आठवीं पास ही, दसवीं पास ही, या दसवीं फेल बता देत्या। चौथी पास का बा, चौथी पास तो आज जमाना सब वैसे ना पास होई जात है। चला, कोनो बात नहीं बा, तोहरे लायक काम हमरे लगे है। बस तोका बैठ के ये वाले जगह ताली बजावे का है। ताली बजावे का है? ये कौन काम है साहब? अरे काम तो काम, चाहे ताली बजावा, चाहे तोका दौड़ाई। काम करा खूब बतावा, 18,000 पेमेंट है, रहना खाना सब फ्री है, बढ़िया मौज करबे आराम से। अच्छा, तो सिर्फ ताली बजावे का, किस तरह की ताली बजावे का है? ताली बजावे के तहिन तोका ट्रेनिंग दीन जाए। तो पहले इंटरव्यू तोहार होता है, एमा जब पास हो जाबे, तो ओकरे बाद तोहार ट्रेनिंग होए, तो हम सब चीज बता देंगे तोका। अच्छा, अच्छा साहब, तो कैसे कीन जाए फिर? पैसो तो हम व्यवस्था नहीं कर पाए बाटे, अब आपे बतावा हमका। ऐसा करा, ऑनलाइन मंगा ले पैसवा, अपने घरे फोन कर लिया और तोका खाता बना दी, खटाक से मंगा ले, निकाल ले, तुरंत दे दे हमका। सब बात तुरंते हम फाइनल करी आज भाई, नंबर वंबर दे के। अब ऑनलाइन तो, ऑनलाइन की व्यवस्था तो हमरे लगे नहीं बा, लेकिन हाँ, हम जात ही घरे अपने और जाए के बाद हुआँ हम डिसाइड करके, आपका नंबर दे दे हमका, वहीं भेज दे पैसा। अच्छा तो ठीक है फिर, ले तू जाब और एक ठे एप्लीकेशन लिखा को लिख दे, देख ले लिख पढ़ पावत नहीं। अब साहब, पैसवा व्यवस्था तो हम कहीं देबे, इंटरव्यू में पास हो जाई तो लेकिन पहले। अच्छा चला तो ठीक है, तोहार इंटरव्यू हो गया है, अब जा। तो साहब, हमार नौकरी लाग गई, अब जाई हम? अरे इंटरव्यू भा बाटे अबे, जा के व्यवस्था करा, भेजा तो फिर आगे रिजल्ट आए तो है। अच्छा ठीक है साहब, जात ही फिर हम। राम राम सरदार जी। हाँ पाजी, बताइए, क्या बात है? अरे बस यही जौन बगलिया इंटरव्यू होत रहा, हमारे इंटरव्यू रहा, आज हमारी नौकरी लागत है ना। अरे कहाँ एकरे फेरे में पड़ गया है, ये सब हियाँ फ्रॉड होत है। तुमसे 25,000 रुपये मांगत हुई है, दे देबे, ओकरे बाद सब कंपनी बनाए हुई है, टाई बेल्ट लगाए बैठा रहन, जहाँ जहाँ फंसया तहाँ तुरंत खेला होई, चूतिया बन जाबे, फ्रॉड में फंस जाबे, भाग ले हियाँ, तुरंत तुरंत भाग ले, घरे भाग ले। अब हियाँ कर तोहार गनीमत ये है कि हियाँ से खसक ले सीधे। इनके चक्कर चक्कर में फंसबे, तोका 25 दिन बंद करनी है कमरा में, और वो भी आई जाबे, हम ताली बजवाई है, हो जाबे ठौरुक। का कहता है, ये सब फ्रॉड आटे? अरे नहीं, ऐसे ना हो सकत। हमारे गांव के इतने हमका भेजे में कहन नौकरी करत हम, पैसा कमाता अच्छा खासा। अरे सारे, वो सब केहू ना, वह सब चूतिया बनाए हैं तोका। अब तुरंत भाग रहा है तो ये फ्रॉड में फंस जाबे, हो जाबे सही। तोहार सब कागज वगैरह जमा करा ली है, दिन भर रात दौड़बे करबे इनके पीछे। सही बात यह है, तब तो हमका हियाँ से खसक लेके चाही। अब हम कैसे जाई हियाँ से? दिन रात कह के हम हियाँ करो तो आई, अब घरे जाके पड़ी। अब का बताई हम घरे? घरे वरे बताया बाद में, अबहीं खसका हियाँ से, ना तो सब ले नहीं है कागज वगज, हो जाबे ठौरुक। अच्छा तो ठीक है सरदार जी, अब हम हियाँ से खसक लेत ही, ना तो भैया गड़बड़ होई खेला फिर हमारे। ये सब हियाँ फ्रॉड करता है, बतावा, इतना बड़ा बेईमानी। अब हम जा रही घरे, अब देखा फिर बताई जौन हो इनका सारे का। ये नौकरी देता है, टाई बेल्ट लगाए बैठा है आराम से, 25,000 रुपये मांगत रहे हमसे, बतावा, काहे हजार लावा, फार्म करे दिया। हाँ हाँ, तुरंत भाग ले हियाँ से, हियाँ रुक्या ना। चला ठीक है भैया, बहुत सही बता दे हमका, ना त हम फंस जाइत फ्रॉड में हियाँ। ठीक है ठीक है, जा जा, अब कतहूँ और कमा खा, हियाँ क चक्कर छोड़ दिया। ठीक ठीक, धन्यवाद आपके बहुत।